Samueli wa hiri, muryango ni wa kwandza. Daudi anapata uv̱oro wa Sauli na anae. Bada ya kifwa cha Sauli, haryahu Daudi arihouya kula kuapiga Aamaleki, iye wasala Zikilagi kwa muda wa siku mbiri. Inafika siku ya hahu, lola hakidza mut'u kula kahi za kambi ya Sauli, nguwoze zere zidzatharuka-tharuka, kidza were ana vumbi mo kitswani mwakwe. Bai arihofika ho Daudi arihokala akimuzamira hatha usowe ukiguta ts'i. Daudi akimuza, "We udzambolera hi?" Ye mut'u akimudzigidzya akiamba, "Mimi nidzachimbira kula kahi za kambi ya Iziraeli." Daudi akimuza akiamba, "Nambira hedu ko zhakaladze?" Ye mut'u akimudzigidzya akiamba, "Go majeshi ga Iziraeli gachimbira yo k'ondo, anji magwa na makifa. Kidza Sauli na mwanawe Jonathani nao mafa." Gonya Daudi akimwambira ye muthana ariyemurehera uv̱oro akiamba, "Unamanyadze kukala Sauli na mwanawe Jonathani mafa?" Ye muthana akimwambira, "Mimi were ni dzulu za murima wa Giliboa. Nikimona Sauli were adzaremera fumore, na magari ga farasi na ahiriki a farasi were madzamufikira hehi zhomu. Sauli kudzalola nyuma akinona, akiniha, na nikimwambira, 'Thimi haha,' akiniuza akinamba, 'Kwani we u h'ani?' Mimi nikimudzigidzya nikimwamba, 'Mimi ni Muamaleki.' Bai iye akinambira, 'Ima hehi nami na unalage, kwani nidzamulumiza zhomu hatha ni hehi na kufa.' Bai nikimwendera na nikimwalaga, kwa kukala nere ninamanya kukala k'angadimire kuthia bule bada ya kugwa chavu. Na nikihala ro taji arirokala adzavala kitswani mwakwe, na cho kidanga cha mukononi mwakwe, nami nidzire nacho, nidzakurehera uwe bwana wangu." Bai Daudi na at'u osi mariokala hamwenga naye, makihala nguwo zao makizitharura-tharura, makirira na makifunga muhaka dziloni, kwa ut'u wa Sauli na mwanawe Jonathani, na kwa ut'u wa majeshi ga Bwana na nyumba ya Iziraeli, kwa kukala were madzalagwa na mushu. Daudi akimuza ye muthana ariyekudza na wo uv̱oro akiamba, "Unambolera hi we?" Ye muthana akimudzigidzya akiamba, "Mimi ni mwana wa mujeni, ni Muamaleki." Daudi akimuza akimwamba, "Kwani we wamwalaga mumwagirwa mafuha wa Bwana? Zho zhere k'avidima kumwagosha bule zho?" Gonya akimwiha mut'u mumwenga kahi za at'u na akimwamba, "Mwalage yuno hedu." Bai ye mut'u akimupiga naye akifa. Kwani Daudi were waamba, "Mulatso naumalwe dzuluzo mwenye, mana wanena na kanwako mwenye, urihoamba, 'Mimi be ndimi niriyemwalaga ye mumwagirwa mafuha wa Bwana.'" Uu ndo wira Daudi ariwoumboza kumurira Sauli na mwanawe Jonathani. Na kidza akimboza amuri kwamba wira uu uifwao uha, ufundishwe at'u a Juda, na were waorwa kahi za chuwo cha Jashari. O mamup'ao ninwi nguma, h'enwi Aiziraeli, madzatsindzwa ko kwenu mirimani. Lolani zho mashujaa madzizhogwa. Musigaseme maut'u gaga ko Gathi, musigatangaze kahi za ngira za Ashikeloni. Sidze o asichana a Kifilisiti makafwahirwa. Sidze o asichana a ao mario k'amangizirwe lwembeni makashangilia. H'enwi mirima ya Giliboa, musithathe kuhenda manina hedu kupata v̱ula, hedu kukala na minda izhalayo zhomu, kwa kukala haho ndo ngao za ano ngumbao zirihohendwa ch'afu, ngao ya Sauli k'aihakirwe mafuha bule. Kula kahi za mulatso wao wa ao mariolagwa, kula kahi za miri ya mashujaa, uha wa Jonathani k'auyire kihuhu, mushu wa Sauli k'auyire bila kwakuha. Sauli na Jonathani mahendzwa na makifwahiza maishani mwao, na kifwani k'amathenganire bule. Ao were ni angu-angu kukira mwee, na were mana nguvu kukira simba. H'enwi asichana a Iziraeli, muririreni Sauli, ariyemuvika mavazi mathuni ga kima, ariyegadona mavalo genu na vit'u zha dhahabu. Lolani zho mashujaa madzizhogwa vihani. Jonathani arere na kogo ko mirimani kwenu. Mut'u mimi be ninakuririra uwe Jonathani ndugu yangu, were ninakuhendza zhomu, na hendzo ra kwako kwangu were ni bomu kukira hendzo ra anaache. Lolani zho mashujaa madzizhogwa, silaha za viha zidzanongwa-nongwa.